صوٗفیت چھےٚ، تُہۍ وٕچھِو، صوٗفی گژھِ آسُن وصلہِ کُل گوٚمُت، تیٚلہِ چھُ صوٗفی۔ وصلہِ کُل ییٚمہِ وقتہٕ آسہِ، یہِ در عالم تہِ در آدم۔ تَمے موٗجوٗب ہیوٚک نہٕ مےٚ ییٚتہِ بوٗلِتھ یِمن سۭتۍ۔ ووٚن مےٚ، مےٚ دوٚپ بہٕ وَنہٕ پَزر۔ پَتہٕ چھُنہٕ روزان یُتُے یوت کینٛہہ۔ اگر زَن اَکھ کَتھ صوٗفیَس کَنَن منٛز واتہِ، سُہ ہیٚکہِ دۄہ وادن، گھنٹن وادن، رٮ۪تہٕ وادن، ؤری وادن بوٗلِتھ، تَس چھِ وَنان صوٗفی۔ تٔمۍ سٕنٛز زبان گژھِ نہٕ، تَوَے ووٚنمُت چھُ أکۍ بَٹن أکۍ، فصیح البیان چھُ شٲعر۔ یہِ گژھِ آسُن، شٲعر یُس چھُ، سُہ گژھِ آسُن فصیح البیان۔ تٔمِس گژھِ نہٕ زبان رُکٕنۍ کینٛہہ، چاہے کانٛہہ موضوٗع آسہِ، کیٛاہ دٔلیٖل آسہِ، کانٛہہ موضوٗع آسہِ۔ صوٗفیَس کَرو أسۍ پیش آب۔ تَلہٕ سا آب کیٛاہ گوٚو؟ یہِ چھِ صوٗفیت۔ وَن تیٚلہِ، آو آبٕکۍ آگرے، آبَس سٔنِتھ آب کَر سَنے۔ آبٕے بٔسِتھ ہر بندرے، آبَس سٔنِتھ آب کَر سَرے۔ روٗحن وٕچھ یہِ عالمِ آب، وۄٹھ لٲیِن تہٕ روٗدُس نہٕ تاب۔ گوٚو آبہٕ کے سیٖرٕ یہِ رَے۔ یہِ چھُ مِثال اَکھ، مِثال۔ نقشِ آب گُلزار کائنات، تٔتھۍ منٛز بٔسِتھ ذات تہٕ بیٚیہِ صفات۔ یی چھِ ژےٚ فرمانہِ رہبرے، آبَس سٔنِتھ کر آب سَرے۔ وجعلنا من الماء كل شيء حي کیٛاہ گوٚو؟ یہِ چھا طٲلبن گٔمٕژ، یہِ ہسا یہِ کٔمی دِلن منٛز کِنہٕ؟ نہ، بہٕ وَنہٕ تۄہہِ کَتھ۔ رِزقِ حلال روٗد بُنیٲدی، تھٲیِو کَتھ یاد میٲنۍ۔ یہِ چھُ پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ۔ رِزقِ حلال یُس کمایہِ، سُہ چھُ بیٖنا، سُہ چھُ گاشدار۔ ییٚمۍ رِزقِ حرام کھیوٚو، تٔمِس چھُ یہِ خوٗن نۄمن اَتھن منٛز دوران۔ رحمت چھُ یِوان پٮ۪ٹھٕ خۄداے سٕنٛز۔ یہِ چھُ یورٕ کھۄربان کھۄر، بہٕ کَڑٕ بوٗٹھ، پَتہٕ آسِو تۄہہِ دَپو، تُہۍ ترٛٲوِو تور، أنِو تُہۍ بَتہٕ، أنِو بوٗٹَس منٛز ترٛٲیوا؟ دَپِو نہ، تَتھ منٛز ترٛاوو نہٕ کینٛہہ، اَتھ گژھِ آسُن بانہٕ۔ ہوایہِ حرام تہِ چھُنہ، کیٛاہ کَرو؟ نہ، بہٕ وَنَے ژےٚ اَکھ کَتھ۔ کَرو کینٛہہ۔ اَکھ کَتھ۔ ہوا چھُنہ، ہوا ترٛاو ژٕ، ہوا تٔتہِ چھُنہ حرامٕے۔ سُہ بوز، بہٕ وَنَے ژےٚ، ہوا چھُ بدل دٔلیٖل اَکھ۔ ہوا چھُ بدل دٔلیٖل اَکھ، مگر یُس غذا چھُ، ہوہٕچ دٔلیٖل چھِ الگ، تَتھ چھُنہٕ کھٮ۪نٕے۔ ہواہَس چھُنہٕ کھٮ۪نٕے، ہواہَس چھُنہٕ رنٛگٕے، ہوا چھُنہٕ کٲنٛسے سَر گوٚمُت، ہواہَس ہیٚکہِ نہٕ تھپھ کٔرِتھ کانٛہہ۔ یہِ کَتہِ چھُ؟ ہوا کَتہِ آو، تہِ گژھِ صوٗفیَس آسُن پَتہ۔ صوٗفیَس گژھِ آسُن پَتہ، آب کَتہِ آو، نار کَتہِ آو، خاک کَتہِ آو تہٕ واو کَتہِ آو۔ یے چھُ بسان تہٕ چھُ کَتہِ، گوٚو کِتھ پٲٹھۍ پٲدٕ؟ یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یہِ کَتھ کہِ یہِ زَن مےٚ آو، یہِ کَتھ چھِ زیٹھان، وقت چھُ کَم، مگر بوٗزِو تُہۍ کَتھ یہِ۔ صوٗفی چھِ تٔمِس وَنان مےٚ نِش، یہِ در عالم تہِ در آدم عٲرفن ہٕنٛز رونق۔ یہِ گژھِ آسُن سورُے صوٗفیَس پَتہ۔ یہِ عالمے بَنیو، یہِ چھُ ژورنٕے عناصرن پٮ۪ٹھ۔ یہِ چھِ ویٹھ پوٹھ کَتھ اَکھ۔ جِگر دَگُن چھُ۔ بوٗز تۄہہِ، محنتہٕ بغٲر کُس چھُ؟ محنت۔ جِگر دَگُن کیٛاہ؟ دوٚپ مےٚ، سُہ گوٚو سُہ تِتھَے پٲٹھۍ تِژھ محنت کَرٕنۍ، تیُتھ ذِکرِ اِلٲہی کَرُن، تیٚلہِ کھسٮ۪س تورٕ۔ نہ، اَمہِ سۭتۍ ٹاسَس سۭتۍ وَسہِ نہٕ نَکھ کینٛہہ، سُہ چھُ بدل کَتھ اَکھ۔ بہٕ وَنو تۄہہِ اَکھ کَتھ، یُس یہِ لوٗکو تھوٚومُت چھُ یاد، کَلہٕ گِلوُن، یہِ چھُنہٕ وَسان صوٗفیَس نِش نَکھٕ کینٛہہ۔ میٛانہِ محفِلہِ منٛز میون کلام چھُ وٕنکٮ۪نَس، وٕچھُن گژھِ آوازِ حق۔ آوازِ حق گژھِ وٕچھُن نیٹَس پٮ۪ٹھ۔ تَمہِ منٛز چھِ مرد تہِ، زَنہِ تہِ، لۄکٕٹۍ تہِ، بٔڑۍ تہِ، سٲری یَکجا سٔمِتھ۔ مگر کُنہِ جایہِ گژھِ نہٕ شاہ، کُنہِ جایہِ گژھِ نہٕ بہا۔ یُس یہِ کَلہٕ گِلناوُن چھُ، یہِ چھُنہٕ مُجرا کینٛہہ۔ اَمیُک مطلب گوٚو، أمِس چھُنہٕ بانہٕ أنٛدرٕ وِتراونہٕ سُمب کینٛہہ۔ أمِس چھُ یہِ ہسا یہِ گوٚب گژھان، پَتہٕ چھُ یہِ ژھَٹھ ژھَٹھ کران۔ یہِ ژھَٹھ ژھَٹھ وَسہِ نہٕ اَتھ کینٛہہ۔ شُکریہ غلام صٲب، تۄہہِ کُس پانَس اوس مرشد روٗدمُت؟ سُہ چھُ بیٛاکھ کَتھ۔ بہٕ چھُس، مےٚ ووٚن عزیٖز حٲجنیٖنٕے، یہِ اَکھ انٹرویو چھُ أمۍ سۭتۍ، تِم ٲسۍ 12 نفر آمٕتۍ دوٗر درشن کہِ مےٚ نِش انٹرویو کرنہٕ خٲطرٕ۔ یہِ چھُ مےٚ وَنان، دَپان چھُم، "ژےٚ کَتہِ چھِ طٲلب؟" مےٚ دوٚپ، "بہٕ چھُس پانہٕ تہِ طٲلبٕے۔" مےٚ کُس چھُ بدنام مےٚ کران؟ پرُٛژھ نہٕ مےٚ سُہ سوال۔ نہ، نہ، مےٚ بوٗزِو کوٚر تُہۍ، مرشد کُس؟ بوٗزِو تُہۍ کَتھ چھِ، مرشد کیٛاہ گوٚو؟ مرشد بغٲر کَتہِ آسہِ؟ مےٚ اوس مرشد حضرت مُسافر صٲبِ تُلمُل۔ نامِ نیر فقیٖر یُس اوس دُنیاہَس۔ مےٚ وُچھ اَکھ کَتھ، مےٚ کوٚر تمام یِم کٔشیٖرِ منٛز ہاے کلاس فقیٖر ٲسۍ میٲنِس دورَس اندر۔ بہٕ گوس تِمَن یورَے مُلاقات کرنہٕ، تِم ٲسۍ گٔدی نِشیٖن فقیٖر۔ مگر یُس میون پیٖرِ کامِل اوس، تَتہِ آسہٕ ژور جورِ رَلان برابر۔ تَتہِ اوس طریٖقت تہِ، شریعت تہِ، حقیٖقت تہِ تہٕ معرفت تہِ۔ یہِ اوس اَڑٮ۪نٕے، اَڑٮ۪ن چھُ، اَڑٮ۪ن پوٚز خۄداے بَتَس، اَڑٮ۪ن پوٚز خۄداے کَتھَن۔ تہِ چھُنہٕ، یہِ چھُنہٕ مُجرا۔ ییٚلہِ ژور چیٖز آسنَس کُنہِ جایہِ، سُہ ژھانٛڈِ شریعت، سُہ تہِ گژھٮ۪س آسُن۔ سُہ ژھانٛڈِ طریٖقت، سُہ تہِ گژھٮ۪س آسُن۔ سُہ ژھانٛڈِ معرفت، سُہ تہِ گژھٮ۪س آسُن۔ سُہ گژھِ ژھانٛڈُن حقیٖقت، سُہ تہِ گژھٮ۪س میلٕنۍ۔ تَتھ چھِ وَنان دربار۔ تَتہِ گژھِ سرخم کَرُن۔ مےٚ چھُ پننہِ زیٚوِ منٛز درٛامُت یہِ کَتھ۔ امرِ شیخ مونُم تہٕ زونُم، امرِ حق بر سر ہیوٚتُم۔ عمرِ روٗدُس سجدسٕے منٛز، سُے چھُ میون بیت الحرم۔ سُے چھُ میون بیت الحرم۔ یہِ چھِ أزِکۍ لوٗکھ وَنان فنا فی شیخ بَنہِ حظ، گوٚو کیٛاہ فنا فی شیخ؟ یِم فنا فی شیخس پرزناوَن تہٕ تِم رسوٗلن زراوَن تہٕ ہا، غافلا حٲصِل بقا وٲصِلن تہٕ کَن دِتھ سَن سۄخنن تہٕ ہا۔ یِم ژٕ زان گۄڈٕ پنُن پان، ژٕ کتہِ چھُکھ؟ کیا بات۔ ژےٚ کیٛاہ دٔلیٖل چھے؟ ژٕ کیٛاہ چھُکھ کران؟ پتہٕ بنکھ ژٕ فصیح البیان، کتھ ہٮ۪کھ کرٕنۍ۔ مگر تس فقیٖرس نِش گژھِ سرخم کرُن۔ اعلانیہ چھُس بہٕ ونان، یُس ژورن مقامن ہُنٛد مٲلِک آسہِ، یُس ژورن مقامن ہُنٛد سر گوٚمُت آسہِ، یہِ چھا أزیُک زتھ؟ یہِ چھنہٕ کتھ کِہیٖنۍ۔ یِم دور وسن نہٕ اتھ کِہیٖنۍ۔ یہِ چھُ چار دن کی چاندنی تہٕ پھر اندھیری رات، امہِ سۭتۍ وسہِ نہٕ اتھ کِہیٖنۍ۔ یا یہِ چھُو تۄہہِ صٲفی صٲبُن، مطلب، باب، اولاد، باب تھٔتِو گاو۔ بہٕ زانن صٲفی صٲب تہِ، مےٚ سۭتۍ تٔمۍ تہِ سۄ کٔرمٕژ۔ بہٕ زانن نِشاط انصاری، بہٕ زانن تنہا انصاری۔ مےٚ چھا دٔلیٖل۔ تٔمۍ اوس، گُلریز ٲس 53 منٛز۔ تِم کیٛازِ روٗدۍ نہٕ ادبی مرکز کمرازَس سۭتۍ یوٗتاہ یہِ تِم؟ نہ، سُہ اوس ماسٹر، تٔمِس اوس نہٕ فرصت اَتھ کُن کِہیٖنۍ۔ سُہ اوس الگ دٔلیٖل اَکھ۔ مگر کَتھ وَنو بہٕ تۄہہِ یہِ کَتھ۔ اَہَن حظ۔ 53 منٛز اوس نیران میون کلام تہِ تہٕ تنہا انصاری سُنٛد تہِ۔ اچھا۔ تٔمۍ سُنٛد لوٚگ مےٚ تَتھ دورَس منٛز اَکھ شعر پَسنٛد، وۄٹھ تُلِتھ کھوٚت موجنٕے پٮ۪ٹھ، ژھۄٹھ سمندر کۄل گوٚمُت۔ کم گژھِ ہا سانہِ رٔنٛگۍ بِہِتھ وقتُک اِماما ساقیا۔ واہ، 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 واہ۔ یُس یہِ دٔلیٖل چھےٚ، یہِ دٔلیٖل چھےٚ، یوٗتاہ اَتھ صبر آسہِ صوٗفیَس، یوٗتاہ یہِ قلب أمِس وسیع گژھِ، حساب گژھِ، تیوٗت لَبہِ یہِ کانٛہہ چیٖز۔ مےٚ ووٚن راتھ یِمَن بَچَن، یِم آے مےٚ راتھ تور، یہِ کیٛاہ چھُ اَکھ بَچہٕ اَسہِ پَنُن ییٚتہِ وٕنکٮ۪س موجوٗد، خۄدا تھٲیِن یِمَن سلامت، یِمَن دِیِن خۄداے توفیٖق یہِ کار پَکناونَس۔ مےٚ ووٚن أمِس صفٲیی سان، یہِ کیٛاہ چھُ برونٛٹھ کَنہِ۔ مےٚ دوٚپمَس، مےٚ چھے گُمنٲمی پسنٛد، بدنٲمی چھَم نہٕ پسنٛد۔ أکے چھُ، اصلی صوفی چھُ سُے آسان۔ مےٚ چھے گُمنٲمی پسنٛد، نتہٕ دِژو مےٚ خلعتِ ہویی تہِ یِمو، مےٚ دوٚپ مےٚ چھَنہٕ ضروٗرت۔ پتہٕ گٔے اکھ کتھ، پتہٕ وَنہِ مےٚ کانٛہہ، بہٕ چھُس کُس تانٮ۪تھ، یہِ پیوٚو بعد وے یاد، آ، بیٚیہِ تہِ گژھِ نہٕ پَرٕنۍ کینٛہہ۔ تۄہہِ اگر پوٚرمُت چھُو، یِمن چھُ معلوٗم، یہِ گوٚو ولڈُک رٔسیٖد۔ تمام ولڈن چھُ مونمُت گُلزار حاجنی۔ تمام ولڈن 50 زبٲنٮ۪ن منٛز چھُ چلان، فی زبٲنۍ منٛز اَتھ تجرُبہٕ۔ یِمو پوٚر ییٚکیٛاہ، یہِ ہسا یہِ۔ نہ، میون خبر کیٛاہ آز۔ نہ، تہِ چھُ صحیح، مگر اکھ چیٖز چھُ وۄنۍ یہِ کَتھ، یہِ ٲس نہٕ مےٚ ہاونٕچ ضروٗرت کینٛہہ، مگر یہِ پیٚو مےٚ یاد کہِ سرخم گژھِ تَتہِ کَرُن، ییٚتہِ آسُر آسہِ۔